Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte ga shaka dingsa daw de loi bai sa ga. Anhte mungga ga baw hpe Yehowa a chyeju hpung shingkang ngu ai hta ngai bai laibi bai law jat mayu ai. Mungga hkyen hkyen rai jang, laibai jat shalawm mayu hta e, Yehowa hpung shingkang arawng sadang ngu ai hku na mahtang, dai ni anhte hku na jawm gun na ga, ngu na ga saw mayu hku re. Lata san tawn da ai chyum ga chyawm gaw, ngai gaw nye a arawng sadang hpe nang hta dagraw nngai majaw, na a tsawm htap ai ahpraw hkum tsup nga nna, maigan amyu ni hta de a lam kajai gumhkawng nga ma ai, nga nna Madu Yehowa tsun ai, nga ai. Myihtoi Ezekela kaw e du ai mungga ni hta na, daw kaba 16 daw kaji 14 hpe e mahta na la mayu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, ndai chyum ga hpe e hpa majaw ndai hku na tsun na ta? Ya ndai yang hta e, Yuda mungdaw gaw dai aten hta e, BC 586 ning hta e, Babilon mung kaw e hkrat sum mat nna me e, shawng na kalang hta e, myihtoi Daniela hte e, manaw manang ni yawng hpe e, kalang bawng dung ai de woi mau wa ai. Ndai myihtoi Ezekela gaw nambat lahkawng lang bawng hpe woi ai jahpan kaw lawm ai rai nga, dai kaw masha 10000 jan hpe woi hta e, myihtoi Ezekela lawm ai re. Shi asak 25 ning grup yin daram hta e, ndai bawng dung ai masha hku na lawm au wa hta e, Israela amyu sha ni anhte Jaw Jau laika hpe hti ai hkying aten hta e, ndai hkinjawng aya tai na matu gaw asak 30 a lahta she shanhte hkap la hta e, asak 30 du wa aten hta bawng dung ai 4 ning hte 5 ning grup yin aten hta e, myihtoi Ezekela hpe e, ndai hkinjawng aya magam bungli hta saw shaga nna, shi asak 30 hpring ai aten hta e, Yehowa mungga bawng dung daw ai ahkying aten hta e du rai nna, ndai mungga ndai pru ai lam rai nga re. Rai yang gaw, anhte myihtoi Ezekela a lam hpe ma, loi mi jawm hkaja ga, dai e shi kaning re ai masha re, ngu hpe mi e tsun ai hte maren, bawng dung ai kaw shi lawm ai, shi a kawa a na mying gaw Buzi ngu ai wa rai lu ai da. Shi a ningrum ningtau de hkrak ai, na dinghku de hkrak ai masha re ai. Bawng dung ai ahkying aten hta e, shi gaw nambat lahkawng lang hta e lawm au wa re ai majaw, BC 593 ning daram hta e shi nambat lahkawng lang dai aten hta Yuda mungdaw gaw total e yawng hkra hte hkrat sum mat ai aten gaw garai n re shi ai. 586 ning daram gaw she hkrat na re ai nga yang, dai aten na Yuda mungdaw a na byin nga mabyin masa lam hta, anhte a na myit masin ni, anhte a na asak hkawm sa lam ni n sharai dam ai rai yang, anhte ni gaw maigan mung de e jahtum jalai asan sha bawng dung ra ai amyu anhte tai mau wa sha n ga, anhte gaw Karai Kasang a na ari hpe e hkrum hkra wa na, masa kaw e nga nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada ai hpe e shi tsun ai hku re. Yehowa mungga du ai lam hta e, anhte myit dum ra na lam gaw, Yehowa Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe e lata san tawn da shaloi, law law lang ai mungga hkaw tsun byin ai i, grau na gaw ndai Sina bum lagaw hta e shanhte hpe shaka tawn da ga shaka, tara kanu shi hpe garai n jaw ai aten hta e, nanhte hpe e ngai lata la lam gaw, nanhte kaga tara maigan ni hta grau law ai majaw, nanhte hpe ngai lata la n re ai. Nanhte hpe ngai tsawra ai majaw, lata la ngu hta e, yaw shadawn shada lam nga. Dai yaw shadawn shada lam gaw, hpa baw re ta nga yang, kaga tara maigan ni a na man hta e, sakse, shi a Yehowa Karai Kasang a na mai kaja, sansen chyoi pra ai hte tengman ai lam ngu hpe shabyin lu na, hkinjawng amyu hte chyoi pra ai mungdan, dai hpe anhte galoi mung myit dum ra. Hkinjawng amyu hte chyoi pra ai mungdan, hkinjawng ngu hpe san ai aten hta, anhte Yuda masha hpe anhte n san ai, shanhte a hta na kam ram ai, Yehowa a na mungga hte ni hte bai tengman dinghpring ai lam hpe na hkrang shapraw taw nga ai masha ni, dai hta bai na Lewi dakau na ni hpe shanhte saw shaga nna me e, Yehowa Karai Kasang gaw shatsam ai lam hpe mu ga ta? Dai rai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw Israela amyu ting, Sina bum lagaw hta e shanhte hpe shaka tawn da lam hta e, lani mi na nhtoi hta hkinjawng amyu hte chyoi pra ai mungdan a kumla tai nna, tara maigan ni a lapran hta nanhte hpe shadan shadawng na matu, Yehowa kadai rai nga ai ngu hta e, shanhte a na singkawm sa lam hpe shadan shadawng ai amyu tai na matu, ndai hpe e lata san tawn da lam rai nga ai. Dai majaw, mi ya hti mau wa chyum mungga hta e, daw kaba 16 kaji 14 hta myihtoi Ezekela gaw gara hku nga tsun a ta nga yang, Yehowa ning nga ai da. Ngai gaw nye a arawng sadang hpe, dai hta e arawng sadang ngu, kaning san ai arawng sadang rai ta? Dai lam hpe anhte dai ni hkaja sa mau na lam rai nga ai. Arawng sadang hpe nang hta dagraw nngai majaw, nang hta dagraw ya majaw, dagraw nngai majaw, na a tsawm htap ai ahpraw hkum tsup nga nna, lama na Yehowa, ya ndai chyum ga hpe anhte myit dat yu yang, Yehowa na shingni ni anhte a na singkawm sa lam hta hkoi mau wa aten hta e, anhte a na sari sadang ni, anhte a na sansen chyoi pra ai lam ni, anhte a tengman dinghpring ai lam ngu ai, Yehowa hta kamsham ai kumla anhte hta n rawng mat ai rai yang, anhte a na tsawm shingni ni hte sari sadang ni yawng mai hkrat mat ai ngu hpe anhte dum ra nga ai. Dai hta hpa baw tsun a ta nga, Yehowa Karai Kasang gaw shi a na arawng sadang hpe dagraw ai majaw na, na a atsam tsawm htap nga nna, na a atsam, na a tsawm htap ai ahpraw hkum tsup nga nna, maigan amyu ni hta de a lam kajai gumhkawng na ra ai. Dai hpe e tsun ai ten hta, Yehowa Karai Kasang kaning nga a ta? Daw kaba 16 kaji 1 kaw na nu wa ni hpe mami hti dan yu ai. Lama na Israela amyu sha ni hta e da, Yehowa na arawng sadang n kup tsup dam ai rai yang, shanhte a na prat hkrun lam prat maka kaning san ai, mabyin masa hta rai nga ai ngu hpe, daw kaba 16 hta asan brang ngu na tsun dan, asan brang na hta shi tsun dan ai. Kaning nga ta nga yang, ya nang kaw tsun ai. Bai Yehowa mungga ngai kaw du nna, Masha Kasha e, Yerusalem mare gaw tinang a matsat shabat lam chye lu hkra tsun u. Yerusalem mare machyoi machyoi tara maigan ni a lapran hta hkrat sum ai n rai. Yehowa a man hta n hkru n mai de magam bungli ni law law hpe, hkawhkam hkawsen kaw na n nga, tara agyi ni kaw na n nga, sut hpaga yumga ga n nga, chyahtum chyalai hkinjawng ni, myihtoi ni, myihtoi masu ru wa, mungga hte nhtan shai hku na nga pra sak hkrung hkawm sa lam ngu gaw, dabyak sha byin ai. Mi tsun ai, Yehowa Karai Kasang a yaw shadawng shada lam kaba hte shanhte prat pra sak hkrung nga mi rai timung, shanhte dai lam hta n hkan nang ai. Dai rai majaw, shanhte hpe tara jeyang la na lam hta nambat langai gaw, Yehowa ga madat mara ram rai ta? Yehowa ga madat mara a majaw, myihtoi wa hpa baw tsun na ta nga yang, self indulgence ai, tinang hkum tinang shagrau shatsaw nna tinang hkum tinang a lam hta self center ngu ye, tinggyeng akyu hta machyu mat wa majaw, rap ra tara ngu ai Israela mungdan hta n nga mat wa ai. Ya hti wa na gaw lawm na, nambat masum wa hpa baw rai ta nga, tinang machyu rai majaw, tinang a na prat hkrun lam prat pra galu kaba na matu nga gaw, Yehowa hpe shingdu dat hpya lu hpya sha na matu shan e, set gaw n hkrit. Dai rai majaw, tara maigan ni a na hpang de hkan nang. Shanhte htaw Hkanan mung hpe nnan madu sha ten hta, Yawshu hta tawn da ga sadi ni hpe malap, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw zaw nawng zaw wa up ai Yehowa hpe chyu sha jaw jau na ga, ngu ai, dai ga sadi daw ni yawng hpe shanhte malap wa, aten ladaw langai mi lai gaw, dai gaw tara maigan ni a hpang gaw hkan ai da. Dai gaw, nang gaw myihtoi wa hpa baw tsun na ta nga yang, Yerusalem mare gaw tinang a matsat shabat lam chye lu hkra tsun u. Madu Yehowa Yerusalem mare hpe lakap nna ning nga nga ai. Yerusalem myu mare gaw e byin pru nga ai mabyin masa lam ni hta lakap nna Madu Yehowa ning nga ai. Na a daju hte dai daw ai shara Hkanan mung hta rai nga ai. Ya nang gaw tsun ai. Yehowa masha tai nga ning let, daju shatai gaw grau rai mat ai, Hkanan. Hkanan amyu sha ni a na lam hpe anhte dai nang mungga kaw na tsun byin sai, law law na. Yehowa Karai Kasang Hkanan mare kaw nga taw, Hkanan mungdan kaw nga taw nga ai Abraham hte Sarai ngu hpe hpa majaw shapraw ra ta ngu hpe ngai nang kaw kalang tsun ga sai re. Kaga, ndai hpara shaje shajan gaw mu sum na naw ai shara hte, immoral nga i, n se n sa lam hta rai na machyu taw nga ai rai, Yehowa, Abraham hte Sarai ngu ai asak pyi nawma u gut gu wa magang sai masha, shinggyim myi hku na n mai byin ai wa hpe lata la nna, Yehowa Karai Kasang gaw ndai shara kaw e jai lang ai re, ngu na tsun. Rai timung, nang gaw tsun ai, Yehowa lata la nna, shaning 400 jan 500 na ai ten hta e, bai woi wa ai amyu ni wa, kalang bai Yehowa Karai Kasang hpe shingdu dat hpya lu hpya sha. Dai majaw, nang gaw tsun ai, na a dai daw ai daju gaw na Hkanan mung hta rai nga ai, na nwa gaw Amori masha da. Nang gaw Yawsep, ne gaw e, anhte Yawshu a lam hpe anhte myit wa yu ten hta, Yawshu tsun ai ten hta e, nanhte na dai ni Hkanan mung kata hta nanhte du shang wa sai re. Dai rai majaw, hka wora hkran na Moba ni a na lailen hpe nanhte la na i? Shing rai ya nang Amori amyu hte Hkanan amyu sha ni hkan taw nga htung lailen hta nanhte hkan na i? Dingla mat sai rai majaw, shi powerful gai byin ai hku na shi n lu tsun ai rai majaw, rai timung, shing re lapran hta ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw zaw nawng zaw wa up ai Yehowa hpe she ngai jaw jau na re. Dai shani shan ai ga saga la. Dai rai majaw, ya nang kaw byin ai, shaning 1000 jan bai na wa ten hta, gara masa hte, shaning 1000 hta, shaning 700 jan ning bai na wa ten hta, gara hku byin wa ta nga ya? Ya nang gaw tsun, na nwa gaw Amori masha, na nnu gaw Hiti num rai nga ai. Tsun yu gaw, kaga tara maigan ni a hpang a htung lailen hta, shanhte lai nang, len nang mat wa majaw, Yehowa myit masin hta gade n pyaw mat ai gaw, nang nye kasha shara kaw ga naw, n nga mat sai she rai nga ai, ngu ai mungga nang kaw pru nga ai. Nang shangai wa ai shani e, kade daram wa helpless byin ai hte ni langai mi, na a shadai hpe kadai n daw ai, ngu mi gaw, shanhte a na Karai Kasang Yehowa kaw na shingdu dat mat wa re majaw, Yehowa Karai Kasang a kasha aya hta na n nga mat ai majaw, shanhte na a sak hkawm sa lam, kade matsan shayan rai taw, tinggyeng lam hta machyu mat ai lam hpe nang wa tsun. Na a shadai hpe kadai n daw ai, nang hpe kashin shasawm na wa n nga ai. Jum hte nang hpe n rut ai, dai hte na Israela amyu sha ni a htung, sanen hpe n kayawp ma ai, sanen hte nang hpe n kayawp ya ma ai. Shing rai galaw na matu nang hpe mu nna matsan dum ai wa langai mi mung n nga ai. Nang shangai ai nhtoi hta na a hkum hpe matsat ai kaw, matsat ai majaw, pa ga de kabai kau ai hkrum ndai. Israela amyu sha ni Karai Kasang hte daw hka mat ai ahkying aten na mabyin masa lam hpe nang kaw mu nga ai. Dai gaw, nambat langai hta Karai Kasang hte daw hka mat ai Israela amyu sha ni hpe Yehowa Karai Kasang hpa baw tsun a ta nga yang, shangai chyahkai wa hte matsat shabat e, sai tawng sai pa ni hte ya ya byin taw mabyin re majaw, nambat langai Israela amyu sha ni Karai Kasang hte daw hka mat ai hta anhte chye na ra gaw, n san seng mat ai nga. Dai sai tawng sai pa hte rai taw nga ai shara kaw e, mi de tsun ai e, nang hpe sanen hte pa naw kayawp la na masha kadai n nga, who care? Dai rai majaw, tara maigan ni shut ding dung de na Asuri masha ni shang zing na majaw, BC 722 ning hta e, shanhte lawm mat sai. 586 ning, ya ndai myihtoi htoi aten hta 597 ning grup yin e, aten hta hawbin taw nga. Babilon ni hpe n-gun ja wa na, Asuri ni hpe shang zing nga nna, mungkan gaw Babilon ni n-gun ja taw aten hta Babilon a na ndai shingna gaw Israela gaw du wa, Yuda mung daw de du. Dai hpe nobody care. Nang hpe makawp maga la na masha langai mi pa naw n nga taw sai. Nambat masum hta hpa baw rai ta nga yang, Israela na mabyin masa gaw, dai zawn e, kadai mung mawai la na masha n nga let majaw, kaya jahpa lam hpe e, nang hpe sanen hte n kayawp ya ma ai mung gaw, it is just a shameful. Lai sai aten hta, hkawhkam Dawi ni law, hkawhkam Solomon ni law, ga di na, de shawng gaw hkawhkam Shawlu ni na kring mading rai nga wa mungdan wa, dai ni na aten hta gaw kaya kahpa re ai mabyin masa, unclothed ngu gaw kadai mung sanen hte n kayawp la gaw, singgu krin rai taw mabyin masa lam, mabyin rai taw nga ai. Matut na hpa baw tsun a ta nga yang, ndai nanhte hpe madu tai na masha nan n nga taw ai mabyin masa lam langai a lam hpe, ya nang wa tsun nga. Shing rai galaw na matu nang hpe mu nna matsan dum ai wa langai mi pa naw n nga masai. Nang shangai ai nhtoi hta na a hkum hpe matsat ai majaw, pa ga de kabai kau ai ngu hta e, Israela na mabyin masa lam hpe e, myihtoi wa hku na gaw asan sha ya nang gaw e tsun nga hku re. Ding rai mabyin masa lam hta e da, Yehowa Karai Kasang matut na hpa baw tsun a ta nga yang, ngai dai hku lai hkawm nna, nang gaw na a asai hta galu nga ai hpe ngai mu yang, Israela na mabyin masa mi de tsun ai, shangai chyahkai wa ma chyangai langai mi a na mabyin, helpless. Ma chyangai hpe anhte yu wa ahkying aten hta, anhte yawng chye i, ya nang gaw e, ma gai naw hkalung ai, ma nga kasha ni lu taw nga ni naw lawm nga. Ma ndai ni shanhte hkrai shanhte chyu mung n chye tam amya lu ai, shanhte hkum shanhte makawp maga la na ngu gaw galaw sin ga i? E, dai zawn e mabyin masa hpe e, Yehowa Karai Kasang wa mu ai shaloi da, mu yang, myihtoi wa na gaw tsun, mu yang, ngai gaw da, nang asak hkrung u ga, asak hkrung u ga, gaja wa asak hkrung u, ngu nna, na a asai hpe, na a asai hta galu nga yang, nang hpe ngai tsun nngai. Yehowa Karai Kasang, Yuda mungdaw ni a na, shi ntsa shingdu dat hpya lu hpya sha mat ai aten na, malala matsan shayan ai mabyin masa lam hpe wa mu yang, Yehowa matsan dum ai. Yehowa matsan dum. Dai rai majaw, nang asak hkrung u ga ngu na, shi hku na, the first initiator, shi hku na bai galaw la, mawai la, asak hkrung u ngu nna, na a asai hta galu nga yang, ngai nang hpe tsun nngai. Pa ga na singdu hpe zawn, ngai nang hpe shalaw nngai. Mi tsun ai, asai hte galu nga, ngai hkyeng kasha zawn de, mi tsun ai hte maren, matsat shabat lam ni byin taw nga ai, n san n seng taw nga ai, kadai mung hkye hkye n galaw ai, ning rai mabyin masa lam hta e, ngai nang hpe e, pa ga na singdu zawn kalang bai shalaw la na rai ndai. Nang kaba wa nna, kunghpan wa na ndai. Tsawm htap ai kali lakai mawn sum ni nga ndai. Na a madoi chyu hpang gawng wa nna, na a hkum hta mun tu nga ai, rai timung, nang singgu krin naw rai nga ndai. Ya Yehowa Karai Kasang nang kaw tsun na, nang hpe e asai tawng sai pa hte na galu nga ma a re tsang kaw na, ngai nang hpe naw, asak naw galu ga, ngu na nang hpe ngai mawai la na re. Dai kaw na nang yet hte le kaba wa na da. Ya nang gaw tsun ai, mahkawn masha langai na bawng kaba wa lam hpe tsun nga. Asak aprat ram wa ai da. Rai timung, Yehowa Karai Kasang nang gaw shadum nga hkawm dan nga, nang hkum rai dum ngu tsun ai ga rai. Nang hkum rai dum. Kaning nga law tsun nga ta, dai aten hta nang kaba wa aten rai tim ma naw ta? Nang singgu krin naw rai taw nga. Israela hte, Yuda mungdaw hpe shadum taw nga. Ya nang hkawhkam hte kring mading rai na, nang nga taw sai. Na sunghkawm sa lam hta, ni hte na galu kaba wa ten hta, nang hkum rai dum mat shi. Nang singgu krin naw rai nga ai, Yehowa nang gaw shadum nga re. Ya dai hku ngai lai nna, nang hpe mada yu yang, yu u, nang hkawn ram prat du ai majaw, ngai gaw nye a palawng galu hpyan nna, na a singgu krin hpe magap nngai. Singgu krin hpe magap nngai. Nang hkawn ram prat de du wa sai. Rai tim, masha man gaw nang singgu krin re madang hkan rai taw. Nang chye dum ai, rai dum ai, tsawm dum ai, mahkra hte nang gaw arai akyu n rawng shi nga ai. Yehowa Karai Kasang naw shadum ai. Dai hpe ya nang gaw shi hpa baw galaw ta nga yang, mi npawt hpang wa aten hta, kadai mung hkye hkye galaw na n nga, matsat shabat hte na n san n seng ai lam ni hte rai na, prat hkrun lam hta helpless ngu, tinang hkrai tinang hpa n mai galaw la tsang kaw na, Yehowa shi hpe asak galu ga ngu na tsun ai, kawn ba dat ai majaw galu kaba wa. Dai tsang de du ai aten hta Yehowa kaning nga a ta nga yang, nang na hpe shi hpe e da, mawai la ai. Na a matu, ya dai hku ngai lai nna nang hpe mada yu yang, yu u, nang hkawn ram prat du ai majaw, ngai gaw nye a palawng galu hpyan nna, na a singgu krin hpe magap nngai. Shaloi ngai na a matu dagam nna, ga shaka tawn da ai hte, nang nye a num tai ndai, nga nna Madu Yehowa tsun ai. Dai ni nang ngai anhte hkungran ga shaka la ai hta e, prat tup jaw lup na matu she rai. Prat tup jaw lup na. Ndai metaphor ngu ai, ndai ga shadawn hpe jaw lup ai. Ya lawhpring sun du wa na gaw, lawm wa na pyi. Dai ni nang ngai anhte gara shara gaw re. Israela hpe kalang bai shadum ai hpa baw rai ta nga yang, shanhte a na mabyin masa htaw lai wa sai, Egutu mung kaw na hpang e bai hti wa na, Ezekiela chyum ga ni hta bai lawm wa ai. Nanhte ni Egutu mung hta e bawng dung masha tai da, mi e na tsun lai wa mabyin hte raw sha. Dai mabyin kaw na ngai Yehowa Karai Kasang nanhte hpe shaga woi shaw la she ai yawng, Sinai bum lagaw du ai hta, nanhte hte ngai hpaw tawn da ga shaka, ndai hpe dum u. Anhte ya Jaw Jau Laika, Bu Hkawm Laika, ya Tara Jahprang Laika hpe hti wa ai hta, dau shau lawm taw nga, chyum ga hpa baw rai? Nang gaw ngai lata la amyu, ngai gaw na a hpa baw rai, Karai Kasang. Ndai hpe prat tup jaw lup dung ai, shaloi ngai na a matu dagam nna, ga shaka tawn da ai hte, nang nye a num tai na ndai. Dai ni nang e, anhte Hkristan ni, lani mi na nhtoi hta e hkungran poi shang na aten hta e hkungran la mu ai, kadai hpe anhte la tawn ai? Madu Yesu, Madu Yesu. Ya nang gaw e, myihtoi laika ni hta tsun tawn da htaw, anhte ga shaka ningnan hta bai wa kup tsup ai, ngu na law law lang tsun ai, dai rai nga. Israela hpe shadum ai. You are yours, I am yours. Oh, you are mine, I am yours. Ngai gaw na a, nang gaw nye a, ngu ai. Ndai galoi ma dum nga na matu, tsun nga ai. Matut na tsun ai, shaloi ngai nang hpe hka shin ya nngai. Ya nang gaw na hpe matut na anhte hti wa ai ten hta e, hpa baw re re ta nga yang, mi shawng e tsun wa ai ten hta e, Israela myu sha ni a na matsan shaden rai nga mabyin masa lam hta Yehova lakawn lanawn dat ai. Dai gara hku lakawn lanawn a ta? Nambat langai gaw da, Yehova Karai Kasang shanhte kaw sa wa wa re. Shanhte kaw sa wa wa re. Ngai kawan yu yang, a rai nga i? Ngai kawan yu yang, ndai lam hpe i tsun nga re ai. Dai daw gaw anhte ga shaka ningnan daw de, anhte loi bai sa yu ga. Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 44 hpe hti wa yang, ngai hpe shangun dat ai nye Wa a lau la ai wa n rai yang gaw, kadai mung ngai hpang de sa wa lu na n re ai. Madu Yesu tsun ai, shi sa wa na yaw shadawng shada lam. Ya nang gaw tsun ai, Israela myu sha ni a na matsan shaden rai byin nga mabyin masa lam na, Yehova Karai Kasang kawan yu re. Sumsing kabrim tingnyang hpe tawn da nna, dai ni nang ngai anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu a lam hpe, ya dai ni myihtoi Ezekela tsun ai mungga hta e, Israela amyu sha ni a mabyin masa lam hpe, anhte a na singkawm sa lam hpe shachyaw nna, ya Yehova Karai Kasang anhte a matu galaw ya taw nga lam hpe, anhte myit sawn shachyaw na matu, dai ni nu wa ni hpe ga saw mayu ai lam re ai. Dai hta langai gaw, Yehova Karai Kasang kawan yu na mu ai aten hta na mabyin masa, anhte a na helpless situation, anhte a na unclean nga i, n san n seng, n chyoi n pra taw ai mabyin masa, anhte a na grai na kalang lang n dum shami ai na rai dum mat ai mabyin masa lam hta, anhte nan anhte hpa galaw lu nga ai ngu ai mabyin masa lam ni hta i Yehova Karai Kasang kaning rai ra nga ta? Dai majaw daw kaji 6 hpe anhte hti wa ai hta, shi kawan yu yang, shi nan du sa ai chyeju hta, dai ni nang ngai anhte hkrung nga ai ngu ai hpe gaw, anhte malap kau shara n nga ma ai. Daw kaji 8 daw hta anhte hti wa ai hta e, hpa baw lam hpe anhte yu a da nga yang, dai Israela amyu sha ni hpe e, mabyin masa lam hpe e, matsan dum nna, singgu krin hpe magap ai da. Matsan dum nna, compassion nga i, compassion, ndai rawng ai. Roma laika daw kaba 5 kaji 8 kaw e, yubak kap ai ni naw rai nga yang da, ndai chyum daw ni hpe e, kasa Pawlu atsawm sha shi chye nga na re. Dai rai majaw shi tsun ai, hpa baw tsun a ta nga, Roma hpung masha ni kaw shakun ai daw kaba 5 kaji 8 hta, anhte yubak kap ai ni naw rai ga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw e shadan dat ma ni ai. Myihtoi Ezekela laika hpe ndai Roma laika hte bai toi na hti dat yang, aga, ngai kalang lang, pu hpun sumraw lam hpe galaw da ninglen wa naw, ngai wa ra singkawm sa lam hta Yehova n lawm yang, malala kaya jahpa hte e, matsat shabat hte n san n seng n chyoi n pra, ngai hpang n dam di wa she rai nga hka, ngu hpe ngai dum ai. Dai majaw Israela amyu sha ni kaw du ai Yehova Karai Kasang zawn ai na, anhte kaw mung, Yehova Karai Kasang shi a kasha hpe shangun dat ya nna, shi a na kaba htum ai tsawra myit hte anhte hpe e mawai la ai wa n rai wa sa ni? Tsawra ai nu wa ni, nang kaw e, tinang hkrai tinang rai taw dum taw nna rai taw nga Israela amyu sha ni hpe nang singgu krin hte re ai. Shi a na palawng hpe la nna magap la ai, da magap la ngu, mawai la, ndai lam hpe tsun. Shakawn kungdawn sara wa kaning nga ta nga yang, Karai Kasang e, ngai hpe matsan dum la e. Nye a myit masin nang hta shingbyi nga ai majaw, ngai hpe matsan dum la e. Dai jahten shabyak ai amu lai mat wa hkra, na a singkaw a shingnip hta ngai shawung nga na nngai. Shakawn kungdawn sara wa na, Yehova magap ai, makawp maga kaw na shi shingbyi mayu ai lam hpe tsun nga. Lai wa sai bat hta e mungga hpe tsun ai aten hta e, anhte a na singkawm sa lam hta Yehova jaw tawn da hpyen hkying hpe hkying na lam hpe anhte madat wa saga. Anhte a na singkawm sa lam hta makawp maga la ra lam hpe anhte na la lu saga ai. Ya nang gaw tsun ai hta e, Yehova Karai Kasang dai zawn rai lu na matu hta, dai ni nang ngai anhte hpe kaning rai la nga ai, ngu hpe anhte myit dum na matu rai nga ai. Shaloi ngai nang hpe hka shin ya nngai. Daw kaji 9 kaw e anhte hpe hti wa aten hta e, shi a na ngu na anhte hpe ga sadi, ndai mawai na ai lam byin tai lu na matu anhte hpe e kashin kamun la nga ai. Yawhan a laika daw kaba 1, kaji 7 hta, shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte langai hte langai kanawn mazum ai ni rai nga ai hte, shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai. Nang gaw myihtoi wa tsun ai, Israela amyu sha ni hpe kashin kamun la re. Nang ngai anhte hpe Madu Yesu a na asai hta e kashin kamun la wa n rai wa sa ni? Ngut ai hpang e hpa baw tsun na ta, daw kaji 10 kaw na hti wa ai hta, maka ka ai hpun palawng hte ngai nang hpe jahpun nna, taki sha hpyi kyepdin shadin nngai. Mani ai lachyit sumpan hte ngai nang hpe lawai nna, lai palawng jahpun nngai. Ala, ya ndai gaw Israela amyu sha ni a na matu gaw, yu maya hkying n rai taw nga. Ya ndai zawn re ai clothing i, ndai zawn na costume design ngu ga. Ndai gaw galoi sha she jahpun a ta nga ai Israela amyu sha ni hpe, hkawhkam hkaw seng a na madu jan tai wa na ni hpe, byaw ya ai hkying ni hpe, jahpun ya ai hkying ni a lam hpe nang kaw tsun nga. Gali lakai hte ngai nang hpe mawn sumli nna, lata hta lahkawn hkawn da, du hta saidawng gali ya ndai. Na a ladi hta shang hkawng, na a na hta lakan ngai bang nna, na a baw ntsa e tsawm htap ai janmau shagup nngai. Shing rai, aja gumhpraw hte nang mawn sumli nga ndai. Na a hpun palawng gaw mani ai lachyit sumpan, alai hte maka ka ai sumpan ni rai nga ai. Mani ai shadung, lagat jahku hte sau sha let, grai tsawm htap ai ahpraw nsam pru nna, nang gaw hkawhkam jan aya hkam la nit ndai. Hkawhkam jan aya hkam la nit ndai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte a na asak n-gawm sa lam hpe e, mada yu wa aten hta e, shakawn kungdawn sha wa tsun ai ga langai mi hpe ngai galoi ma dum dum rai. Dap hkun kaw na anhte hpe shapraw la ai she re ai da. Dap hkun kaw na shapraw la. Ya nang gaw Israela amyu sha ni a na mabyin masa lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, mi shawng na mabyin hte e, ya Yehowa Karai Kasang bai sharawt tsatsaw dat ai ngu lam hta e. Nambat langai gaw anhte a na kaya hpe magap ya, buhum palawng sha n re law. Dai buhum sumraw lam ni hta wa mi tsun ai taki sha hpyi hte galaw tawn ta gyep din ni i, lai hte galaw na maka kap ai ta law. Yu maya masha ni gaw byau re ai hpun ai rai nga ai. Hkawhkam hkaw seng hte manu ga royal family kaw na ni hte seng ai ni gaw, tsawm htap ai, maka kap ai, ndai law hpau ni hpe shanhte hpun ai. Dai zawn e mabyin masa lam hta anhte yu wa dat na, shanhte Israela amyu sha ni hpe shagrau shasaw sharawt dat ai lam hpe, ya nang gaw tsun ai, manu ga dwi sau mu mai ai hte, namman hte chya ya lam hpe yu wa ai hta e. Anhte nu na ni jaw bai dum nga i? Hkawhkam Esta a namau ngwi hpe anhte hti wa ai hta e, hkawhkam jan tai wa na ni hpe shatsawm jahtap la ai, hkyen lajang ai mahkyen a lam hpe nang gaw bai tsun taw nga, nang gaw tsun nga. Dai majaw anhte na sumgawm sa lam hta, myit dum ra na lam hta e, Yehowa Karai Kasang anhte hpe gade daram tsawra let, lakawn lanawn nga ai, ngu ai mabyin masa lam hpe e, Yehowa lata la hkrum ai Israela amyu sha ni shingdu dat hpya lu hpya sha aten ladaw langai mi nga lai wa mi rai timung, Yehowa ning re ga sadi hte na matut na naw anhte hpe naw lakawn lanawn ya na re. Lakawn lanawn ya na re. Ndai lam hpe shanhte myit dum let bai nhtang wa lu. Dai hkawhkam jan aya hta shagrau tsatsaw ai hpa, Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta yaw shawng shada naw tawn da nga ai. Dai rai nna, jahtum daw kaji 14 hta ngai gaw nye a arawng sadang hpe nang hta dagraw nngai majaw, na a tsawm htap ai ahpraw hkum tsup nga nna, maigan amyu ni hta de a lam kajai gumhkawng na ra ai. Israela na mabyin gaw, Yehowa Karai Kasang n lawm dam ai rai yang, mi tsun ai kaya jahpa hte n san n seng ai hte n chyoi n pra lam ni hte n hkup tsup taw nga rai timung, Yehowa mawai la nna shatsawm jahtap la dat ai, sharawt tsatsaw dat ai lam hta e, tara maigan ni gaw ndai lam hpe kajai gumhkawng nga na matu re ai. Tsawra ai nu wa ni, Roma, oh, 1 Korinhtu daw kaba 15, kaji 10 gaw anhte hti wa ai hta, arawng sadang hte shagup ai Yehowa lata la hkrum ai ni a lam hpe e, sa Pawlu hku na ning nga nga ai. Karai Kasang a chyeju majaw, ngai rai nga nngai, ngai hkam la ai shi a chyeju gaw, ngai hta e kaman lila n rai nga ai sha, shanhte nlang hte hta ngai grau nna bungli gun hpai nngai. Dai gaw ngai n rai, ngai hte rau anga nga ai Karai Kasang a chyeju sha rai nga ai. Nye ting Israela amyu sha ni na mabyin masa lam hpe anhte madat ai wa saga ai. Dai ni nang ngai anhte na sumgawm sa lam, myihtoi Ezekela tsun ai Israela ni na mabyin masa lam hta anhte tsun shachyaw wa ai ten hta e, lama ma gaw tsawra ai nu wa ni myit dum nga na hpe kam nngai. Kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu hta shi kadai rai nga ai, ngu ai lam hpe myit wa ai ten hta e, ngai rai nga nngai hte maren, Karai Kasang a chyeju majaw ngai rai nga nngai. Dai ni na Pawlu ngu ai lam hpe e, dai ten hta shi myit nga. Dai ni nang ngai anhte a na, dai ni ngai nang rai nga ai ngu mabyin masa lam hpe, anhte myit sawn shachyaw n ging nga ga i? Kasa Pawlu shi sasana magam bungli ni law law hpe ap nawng daw jau let shi galaw wa ahkying aten hta, kaga kasa ni hte shi hkawm hpe galaw dat ai lam ni hpe shi galaw nga lu ai. Shi mu na re ai. Kalang lang manang wa hta shajan nna galaw kau hkrup ai aten ni zawn re hpe ye, lahpawt kau ai aten mung n nga ai ga taw. Kalang lang Karai Kasang a magam ningsang hta anhte ap nawng daw jau taw, anhte dai hta sak hkrung taw re ai hpe chye ning let yaw, kalang lang manang hta loi mi jan galaw ra jang, anhte grai galaw kau hkrup ai ngu nna sawn la ai yubak, anhte gaw du chye re ai. Rai tim, ya na gaw kasa Pawlu hpa baw tsun na ta? Shi a na shawng daw na mabyin masa lam ni hpe myit dat yang, ngai su yang, gawng dung nga ai Yuda masha ni a na lam hta nau n shai hpe shi mu na shadu. Nye a shawng daw lam ni hpe ngai bai myit dat ai. Aga, Israela amyu sha ni hta ngai sawng ai aten, gade she law mat ai, ngai n dang chye nga ai. Dai rai yang, nang gaw kasa Pawlu tsun ai hta e, Karai Kasang a na chyeju hpung shingkang arawng sadang hte shagup ya hkrum ai a lam bai shi tsun. Ngai hta e kaman lila n rai nga ai sha, shanhte nlang hte hta ngai grau nna bungli grau gun hpai nngai. Dai gaw ngai n rai ai ta? Ngai hte rau nga nga ai Karai Kasang a chyeju sha rai nga ai. Matut na shi Ehpesu hpung masha ni hpe shagun ai laika langai mi hta shi kaning nga ta nga yang, anhte shi a magam bungli rai ga ai. Dai ni na nang ngai anhte a na hkye hkrang la hkrum ai chyeju nlang hte mahkra Yehova magam bungli she rai gaw, mai kaja ai bungli shachyen na Hkristu Yesu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da manu ai. Tsawra ai nu wa ni, Israela amyu sha ni hpe e, Karai Kasang shaga la ai hkying aten hta e shadum taw nga lam gaw, mi na mabyin masa lam ni yawng hpe shi gawn dan kawt ai hpang e, ngai gaw nye a arawng sadang hpe nang hta dagraw nngai majaw, nang hta e ngai dagraw da ya majaw, na a tsawm htap ai ahpraw hkum tsup nga ndai da. Dai hta e yaw shadawn shada lam nga ai nu wa ni, maigan amyu ni hta de a lam kajai gumhkawng nga ma ai, nga nna Madu Yehova ning nga ai. Nang ngai anhte ram di gaw n rai na re. Yehova hkye la lu ai chyeju hta dai ni nang ngai anhte prawn nga saga ai hte maren, mungkan ga na gunglau nga ai lam lama ma a majaw sha gaw, anhte a na singkawm sa lam hta e Yehova jasan seng shachyoi shapra nna me e, anhte hpe e mawn sumli tawn da ya shi a na arawng sadang hpe agang jalang n shatai kau ai sha, dai lu tawn da sai Yehova chyeju hpung shingkang hte arawng sadang lam hta e, Yehova a matu ga hkaw ga ding ga yan singkawm sa lam lama ma hte sha ma naw, sakse tai lu ai ni byin tai lu na matu gaw, anhte a shawng daw na lam ni hpe ma matut na myit dum, myit n chyan bai shaw jat nna me Yehova hta anhte prat pra sak hkrung na matu, grai na ahkyak nga ma li ai. Mahkawn langai bai hkawn na matu hkyen ga ai. Myu yawng hpe hkai dan na mawng ngwi langai mi nga ai. Mye ni nang gaw myihtoi Ezekela gaw tsun nga ai. Maigan amyu ni dai hta, de a lam hta e kajai gumhkawng nga na ma ai. Anhte a hkai dan na na mawng mi gaw, Yehova hpung shingkang arawng sadang lam hta e, dai ni nang e anhte hkrung nga ga ai, ngu ai lam hpe e, matut nna, tsun dan hkai dan na lit anhte lu ga ai, ngu ai lam hpe e, ga sawt ai hpungdim mayu nngai. Yehova chyeju hpung shingkang arawng sadang hte tsawra ai nu wa ni hpe matut nna lagawn ya u ga.